Niqan manu saw bitaq sayang o, ini su bi shungi ka nhrapas namu suxan na? Niqan ka musa nami saw hrapas qsiya Inago, niqan kami saw bi ka yoyong cuwa ka hakaw hiya. Mnabu ka ngalan we qrijil ke mnabu. Mnabu. Mnabu sbiyaw. Saw bi qrijil ke kuxun. Iya na sbtun kjam, iya mi qrijil kuxun na, hnu mi tmaga. Iya ga tmaga hnu he silung. Kndalax baraw sbotaw na mi sa bukuy na. Sbotaw kndalax paak sami tutu. Sami kiya. Msum nahu bi ka hiya da tma, hnu tuma hiya. Iya, ini kna tuhuy qsiya hami. Oh. Paksa. Caka namu qciya kan? Oh, ini ksang. Iya, kmara sa hami. Oh. Ya, naqih naqih tuhuy sna, ya bi sbtun da. Naqih qrijil no kuxun abi, musa tuhuy yoyong. Mi kingal wika. Ni ta qsiya kami siga ngadak pancu ta yang ni musa nami hnu, smalu mi dangal ha. Yami kecang kiya smalu dangal. Mi wada hiya kana ka purut ta wa kang, saya nami musa sang kungkah ka btunux. Wa truma ka hnu la. Qduda ci oi. Sliyu nami ka qduda puruc nami, ta, iya, hnu nami, kauho nami, duhun nami, uqun nami, damac cami idaw da. Ibu bale da. Saw kiya. Uka, saw sayang o niqan qnawal baga, qnawal baga o rmngaw nami o 手機 hami han. Saw suxan, uka 手機 hami suxan. Ngat. Manu ki hrpasan namu bi suxan? Mako sbiyaw o asi ta pplawa. Pplawa. Saw tmlawa en ma musa ta hiya kiya ma. Musa ta hiya kiya, mkan ta rum. Idaw dsun nami ka tupih kingal mi, supu nami mkan kana we. Nabang malu maka sbiyaw, supu mkan. Niqan bunga ka sapah, ga hiya bunga bubung, supu mkan ka bunga we. Kingal ka bunga do dkaw nami. Ya, fun nama, sape sa. Malu kiya suxan, malu kiya 分享, oh. Malu kiya sbiyaw. Ini saw mbsara ta. Sayang do mbsara ya ka pila da. Ini ngat ta ka rudan da mapuy uda. Ka rudan ni mapuy saw sali ni. Mndamu kiya, oh. Ngat sayang da. Saw sayang ngat ta ka sayang asi ka pila da hami mari. Pila da, ibi saw kiya uri han. 時代不一樣 da. Ana manu o briyun kana hami qaya. Mari sayang da. Mari ka sayang da, suxan na uxay kiya ana pratu mi, saji mi. Saw daqus sa, smalu ta naq, smalu na mnanaq suxan rudan. Ini duuy pratu sbiyaw, baga. Oh. Mkan ba, idaw rumu baga. Mkan misu bale madan talu ho ini na kan hari do. Asi ta ngat ka idaw da. Saw kiya idaw rumu hami. Maka ni sopu hama, puwe naku 很少 ma, baga. Jejiak suna saw ni tuhun me ora yami teru ka mkan da. Asi ka ni. Ni saw isu do, lmingis su bubu su da. Ngat ka naku da, wada uqun dheya da. Wada buyas su soya mangan pine. Ini klai mangan ku wada buyas da. Misu mtaluk na da ka? Misu mtaluk ka isu, yami teru ka mkan da. Oh. Saw kiya. Kingal sa ka idaw, idaw rumu. Oishi uqun idaw sbiyaw. Supu namu hnu hami manda. Supu mkan sbiyaw pplawa. Pplawa mkan han. Uka bi saw naqih lnglungan ke suxan. Wada qmpahan ka bubu do, ga hiya ka kingal bubu. Ga hiya uqun ta, ta mkan pplawa sbiyaw. Sayang do 現實 ay sayang. Hak tna da han. Ini tna, 時代不一樣. Tmahu yami suxan saw trima namu hiyi, musa mi naq qhuni han? Musa mi naq qhuni nu kawa? Mamu ni, ga ndngu do ngalun da. Qhuni ga? Uxay wana ka, qmpahan ga ndngu mapa ciwe. Maan bunga mi hnu. Sari. Sagas. Sagas. Maka hnu ta snlingan ta saw spriq o malu bay hmaan sagas kiya. Oh. Ina ka qbulit na. To paru sa ro sagas. Oh. Kiya ka damat ta. Oh. Malu bale sbiyaw, ina ungat hiryo wi. Ini su kekong hango, mniq sapah manu ndaan su sapah. Kmaraw su sapah ni. Musa ku snduun smbarux seediq ka. Mkla ku qmpah ku ini kisu anu. Dsun ku bubu musa ku smbarux kmburung paya. Dsun ku saw kiya. Ini ku kuraw saw, 有時候很累喂。 什麼都喜歡。 什麼都喜歡做吼。 Kmaraw sapah sa, kmaraw sapah wa, sbiyaw ho tatami hami. Meyko hdagun nganguc, pak, pak slayun kanu hami. Sbtun ka ima da. Gomi. Maka manu da ka sapic. Sapic, sapic hami ke. 很厚 da snalu smalu. Tatami hami. Tatami, kiya hami ke. Kiya, kiya. Sbiyaw niqan kui ke han ruwan niya. Tmaku. Tmaku. Asi niq naq puniq hega tmaku hami ngat ka hnu tami iyu. Kiya ike hanu ngalunah mu. Asi hidaw sbiyaw. Saw kiya sbiyaw. Ngat tanaman hami. Ima ke miyah? Kndadax inu ka tatami kiya? Mniyah thiyaq, miyah smalu. Oh, miyah hori. Miyah bbari ka? Miyah naq smais. Miyah smais? Madas naq 工具 ra sisun ha. Piya ka ngalu su, tru, tru naq sisun niya, madas naq 工具. Niqan paya ka, niya naq kahara miyah. Ya, niqan paya kami hiya. Dsun naq ka sudu paya. Miyah smalu hini. Saw kiya. Oh. Dsun daha hini ka sudu paya hini. Niya 先訂. 先訂。 Iya, ka ngalu si saw ma kiya kiya sa madas. Oh, madas sudu ke da ni miyah smais saw tatami da ka? Ya, na smalu hini da. Oh. Mniqan bi tunux daha uri han? Iya, niqan sa sluhay. Ano, Nihon jiday. Oh, Nihon jiday. Iya. Kla su rmngaw kari Nihon na isu? Kla mi. Ini su patas ka kari Nihon han, ini patas so gako Nihon han? Ungat kiya, ungat kiya. Nihon ka nami kari da niya ina sbiyaw. Kiya hbaraw hari kla kari Nihon. Nana bubu mu kiya kla mnga kari Nihon. Isu centan tu, cita tu smtongcing do ini pntna kingal kingal alang Nihon. Mkan nsa nami ryoko ka nghaw mtna bale kari ta. Manu saw sndamac sa nsa nami. Musa ta tongcing do hnu hay hma da. Pira cuan. Oh, pira cuan. Ya cuan. Pira hma. Oh, pira hma kiya. Oh, ni tna hay. Mtna ita Truku. Ini pntna do mami. Isu klaun ta bahang. Piya han kawas su ka hnu, kekong su ka? 22。 Oh. Ma, so jitay su ka 22 do. Rudan ka hay kido han. Sngkuhun hay musa tuhuy sa bukung. Sa musa smaping me ya ku da mlawa. Musa ku kaw dong uy. Musa ku muruh ya musa. Kndara ku kimono ra yaku msa cuhe koci ra. Ku sa baro koci ra, ini ku naq siqa. Nu ku 校長 ka mata isu. Isu ka yaku naq lawan sa hentahwang ami. Isu ka usa cimen. Surintay he sa koci ya, kuwa koci ya. Muya sami. Sunci ko, ha? Pplaq splaq mi. Pplaq ka, ngara siqan smisaw. Ya hmuya. Ya sna. Kiya ka ana cangkuan klaun ku rami. Ngara si, ini ku naq kisuy. Hnu ya bi 很喜歡笑。Pahung 是你也會很開朗。 很開朗 bay. 就是你看到 Ana sngun sa, su, ini ku hnu. 會說，會， 你不是很多人。Ni psandungan. 所以會說。 Kiya，我沒放在心裡。 哦，22歲 ka kekong su. Snaw su mniq hini mi han, banta hini han? Nsa smari. Caisoy nami. Oh, caisoy ha. Nsa smari Inago hiya. Musa smray ami swan. 簡單 smray ka sbiyaw. 最多 ktru bale nga ta tama mi 簡單 ka bubu bay. Oh. Nsa mita ktru. Ktru do asi ta hnu ra. Asi sura ka bubu su da. Ini saw taku ka sbiyaw. Mima ciway rbaqa ra. Nanta smanu snaw su msa qmita isu? Smhaya. Ini ara smanu wana mh 聘金 naq mi saw cuma do kingal ka rodo do nami. Mima 聘金 do mai ciga sa tama isu naq ra. Sa lnglungan naq ra. 簡單 ka sbiyaw yami. Ma niqan pila ka snaw smadas 聘金 ke? Tapi maka bubu kaw tenca tamu hausa pita niqan saw hnu niqan hay jaysang daha. Niqan jaysang daha ke. Ka snaw lala ya. Piya ka 聘金 su? Bay ina pu 聘金 yabi dapa nangan noy daha. Ti dapa. Gu dapa sbiyaw. Uxay daha jiyun qmpah ka pinaw dapa. 沒有 so isu niqan gu dapa daha uy. Yabi niqan balay hnu nukid hiya han. Malu hari tnwawa kja nami dapa marana rami. Marana kami dapa. Niqan ka bubu na do pnkingal ni niqan wawa do gu rami. Diyanen do jiyu ra. So daha su snaw so piya ntquli su laqi? Spac. Spac. Hini kana na? Niqan. Hini kana na? Ciban paru ima ka hangan niya? Kau Manding. Manding o. 電信局 ya. Qmpah 電信局 ya. Kiya ka 最大. Qntaw klamu. Nsa kmuway pila dengki o hiya hmi ga hiya. Tna. Tru do laqi snaw da. Ini. Ni 第二 do kika 高雲姐。 Uxay kiya. 第三 kiya. Hnu ra mada. Temu ra 高忠義. 都是 kesacu kira. Qmpah tu manu? 第三個都退休那個校長哈。第四個的 我還是行政的呀，高農。高農。在做總務的。 Ma ni qbalay 才華 kana laqi su? Dhiya naq 生活 na naq kida mi. 他們自己認真 naq kida. Uxay yamu ka hnu mdrumuc bi qmpah mi pila. Ini pniq alang, mniq Hori kana. Mi 國中 do mi ki mintaw ka kenca, unsi nicong ka ga 高農. Malu bi tunux, malu. Bengkyo malu bi tunux kana. Maji, ini ma mhmuc malu ka hnu koko daha ga. Icu kuri tite homa ta ume, sama homa ta kesa ke. Nari ka ninget ka daya. Dhiya naq pndaha nanaq balay. Nari kana ka tara kami. So su nini pplaq balay o, nsa su tnsamac isu han? So musa pusa wasil ni, pusa dangar sa? Nga ji, hnu kiya, laqi snaw kami snalu. Tuhuy ku laqi snaw do swai lalay ni, kecang. Ye laqi su toki hnu ke. Seto nami ha. Seto nami ha musa pusa dangar miying puluc kiya. Puluc. Puluc. Puluc to puluc qeijin kida. Kiya ini ku kla, asi ka 糾正 hami, yaku sluhay kari uri. Puluc.